Scebën che la persona à scumencià do la rata tert a zidlé l ciaval, ntëur al 5000 dan Gejù Crist, à puec tieres abù tan na gran nfluënza sun l'evoluzion dla persona coche l ciaval. L'interazion cun l'Homo sapiens vëijen tres l passé di centeneies dantaldut tl jì a bastin, unfat sce per rejons d'aurela curta, ncueicundì nce tl ciamp dl turism. Ma dantaldut tl lëur da paur s'àn daniëura ugà scialdi dl aiut de chësc tier. Mo de plu dan che la mascins s'à sparpanià ora tla realtà rurela. Walter Senoner ie mo un de chëi che se noza mo aldidancuei truep dl ciaval per fé uni sort de stroc. L sëuraviv nscila, dlongia la tradizions da paur, nce la paroles da zacan che manacia de sfanté, coche per ejëmpl la brëna, i temonc o l biguec. N ciaval da raité mëtun su l bastin, chël ie plu che n vëij, cunësc. Ma n ciaval da tré, chël à, n dij, cumat ntëur l col, y po la zupletra che vën tacheda ite dala do tl bruez, cul scheit, y po vën l trat coche na persona porta sun la sciables su la roba, sun la sciables dl ciaval, y chël po iel bon de tré, no? Ca ie l socodel che, sce cajo che i temonc daldò vën, che l va massa debota che l mëina, pona l tën l druch, no? N ciaval da paur muessa dantaldut vester sterch, coche chëi Noriker. Na raza a sanch frëit, cun na gran artenienza, ma che n muessa nce usé ite a fé lëures sfadiëusc. Chël ie n ciaval che à na cërta forza y ie ënghe bën mo gelenkig a jì tl bosch a lauré. Mé che n messëssa, ncuei vëniel laurà puech, y po iesi nia tan usei, no, che l ie coche un fej sport, l plu mei trainieren, no, po n stënt de plu. Ie ncuei l toli plu a bën a fé datrai tei stroc per Kollegen oder tl bosch ënghe, ma puech y nia, l plu caud ie, vedi per n hotel cun la calëssa, vedi doppelspännig, y datrai jubzige, quasi pea, y datrai na noza. L paur da Runcata se lecorda mo de canche l fova mo n tel mëur, de canche l jiva pea cun si pere a tré lënia y i ciavei ne ti ulgova mo nia coche aldidancuei. Mi pere ova doi ciavei. Po mi pere jiva danora cun n ciaval y ie jive do. Po dijovel: po vie pu do cun l ciaval per tré lënia. Ei. Y canche, po dijovel: tol chësc y va danora, no? I tieres sënt tan genau chi che ie pro, pona a dida che mi pere, chël savovi, che l fova l patron, iló savovi che i ova da jì. A dida ie fove mé n tel mulo, po fajovi mpue chël che i ulova, no? Tan che dut univa zacan muet dala forza dl ciaval, dal ciar nchin al bruez, dala slita ala cudria. D'inviern cun la gran neveres y l bosch spës fovel suvënz na galia. Ntlëuta duta la lënies univa ju dl bosch, ne fova nianca nia coche śën tan bela stredes, univa menà cul ciaval. Duc chëi lëns univa taiei, menei ju cul ciaval. Iló ovi dut l inviern quasi valguni da lëur. Ënghe l fova na drëta struscia, ajache datrai grumons de nëif, coche na pert cunësc l bosch da cësa, n pò nia jì via ai cai, iló che ie na ceria, po muessun jì n drët, po datrai tei sautiei, y lëns y frëit y mol y liz, fova nia bel. I lëns univi taiei, lëns y lascei, po univel streflà adum cul ciaval, tu bën cui bec batui ite ti lëns y permò cassù po trac adum, y po d'inviern, majera pert d'inviern univi, canche l fova streda da nëif, univi menei prostigat. Dut à scumencià a Monte Pana cun i pitli giri al pony, no? Y pona ei riesc ënghe pudù jì a fé valguna ëures de ciaval a Pozzamanigoni. Y pona ei iló i prim sauc, la prima gares. Y chësc ie dut zeche che descëida n pue l nteres per i ciavei, no? Y mo ovi for chësc pensier de ulëi n ciaval mé per mé, y chësc ie, crëie, n sëmi de duta la mutans o ënghe mutons. Y mi genitori m'à po ënghe realisà chësc sëmi, che é giatà da Nadel pona dan valgun ani bele mi ciaval, y iló fovi, crëie, la muta plu cuntënta che l da ju sul mond. L ie passei adés 5 ani da canche l sëmi de Naima ie deventà realtà. N sëmi che s'à nce damandà truepa lezitënza y forza de ulentà. N ciaval se damanda de unì puzenà, un muessa ti dulé l pe. Leprò muessel unì vejelà y stridlà. Bën stridlà ie mez vejelà, univel dit zacan. N ciaval adrova n grum de lëur, n muessa l puzené, jì a ciaval, mëter ora sun te pra. Nscila l ciaval iel ënghe po plu cuntënt, no, y chël chëi mutons vëij nia suvënz. Ëi vëij mé spilné, jì a ciaval, n pue de tëmp liede, no. Ntant à Naima fat pea pra truepa garejedes y à nce fat de plu esperienzes coche maestra de jì a ciaval. Ma l ciaval, cun si gran sensibilità, ie per ëila dantaldut nce n cumpani fidà. Uni tant, canche son ju de corda oder n pue de stress, vedi ganz gën dal ciaval per staché n pue da dut, per 2, 3 ëura desmënci la roba che é tl cë y daldò stei scialdi miec. L jì a bastin ie n sport che la jëuna à tl cuer. N sport defrënt dal'autra disciplines, cun cumpani de squadra particuler. L ie nia sciche spilné a palé oder a pallavolo, ulache te es na squadra cun chëla che te posses comuniché tres paroles. Es propi n ciaval cun chël che muesses permò capì co comuniché. Y tlo ie ganz mpurtant da fé su n liam sterch, per pudëi fé magari la gares bones oder nce svilupé l liam tra un y l auter. Y chësc liam crësc cun l tëmp, chësc vën nia da n di al auter, n adrova n pue de pazienza, n muessa mëter ite dut chël che n po, l cuer, y ti dé plu che n po, sce n cëla che l ti la va bona. Nscila crësc pona nce l liam tra un y l auter. Garejedes de jì a ciaval possen fé de reining, na disciplina dla categuria western, de dressage, n possa sauté i rëms y mo de truepa d'autres. Dlonch iel da se njenië ca a puntin dal pont de ududa fisich, l adrova nce n alenamënt, disciplina y sambën la cunlaurazion dl ciaval. Duc pënsa che jì a bastin ie nia n'atività sportiva, ma pernanche n ruva ilò pro y vëij, se ntënden che l adrova n grum de forza nce, dantaldut cun n tel ciaval tan grant, no? N ciaval à forza, l ie putënt y n sà mei cie che te aspieta, l po nce te fé mel da n secunt al auter, no? Y chël ie nce da mëter verda. I mutons realisea chël belau mei, no? Ëi l vëij for mé coche cumpani da juech, ma l ie nce da mëter verda cun chisc ciavei. N sà mei, n po nia udëi cie che ëi à tl cë. Zoe y Alena ie tl lëur de mparé i sucrëc liëi al mond di ciavei. Deberieda a si nsenianta sun l luech da paur da Minert se proveles a miuré di per di. L se dé ju cun n ciaval juda a madurì, a capì che n muessa dantaldut nce se tò dl'aurela per curì ora l dejidere de deventé na bona ciavaliera. Ie é scumencià, coche dit, ie vede sën bele a ciaval da trëi ani y a mi plej ganz jì a ciaval, ajache ie son nia sëula sun ciaval. Da n ciaval adroven halt nce pazienza, se muessen dé ju limpea, l ie n gran mpëni, te muesses halt tò tëmp per n ciaval, y jì a ciaval ie eigentlich ganz bel, fej cumpania. La emozions che n prova da pitli se dajan ju cun chësc tier nëubl ie chëles che resta, che à purtà Isabel a ulëi dé inant chësc nteres. Ala mëndres ti nsënila i prim vares acioche l vënie a se l dé na sinergia positiva danter ciavaliera y ciaval. Jan de reviers tl tëmp y cialan i biei lecorc, contela de canche ëila ova metù man. Ie me recorde mo avisa l prim iede che son jita a galop, ulache fove pitla y l ciaval tan grant, y me sentive liedia y chël fova l plu bel y chël me recurderei per for. Y sën sons tlo da Minert da doi ani y é scumencià nce a lauré cun i ciavei y me sà mo for da stramp bel coche l prim iede che son senteda su sul ciaval, ajache l ie nia coche uni auter sport, n muessa vester boni de cunlauré cun i tieres, n muessa vester boni de se capì, n muessa vester boni de avëi chësta cunescion cun i tieres. Y po proves a jì n pue man drëta, man ciancia, prova mo a fé n pitl cërtl, mëtes for via tramedoi mans y nce la giama, ok? Brava. Capì l ciaval, savëi da se l tò. N eserzize empatich che n mpera cun i ani. La gran fascinazion de chësc hobby ie che l ie uni di autramënter, ajache ëi à uni di n'autra luna, n muessa uni di vester autramënter cun ëi, un n di va una na cossa bën, un n di va n'autra cossa bën, y perchël devëntel mei da stufé. Y nce nëus persones on uni di n'autra luna y perchël muessen for cialé de cunlauré y de se fé capì. A mi me sà chësc tan bel, ajache n ie sëui cun i ciavei suvënz, y nce canche n va per ejëmpl nia tl campo, ma n va nzaul ora, n va tla natura, pona an dl'aurela de pensé do, de vester mé da sëui cun i tieres, y chël me fej a mi drët bon, chël me ntëndi for, ajache daldò sons for inò de bona ueia, y l ie for bel a fé zeche cun i ciavei, a sté cun i ciavei tla natura, y l ie chiet y n aud mé coche i ciavei se muev y i piesc di ciavei, y chël ie for zeche de bel. Y nscila va nce l'autra. Brava. Y per l daunì semea Isabel avëi la ideies tleres. Ie ulësse bën che l devënta mi lëur ngalin, nce a fé mé plu chësc, sën éi coche dit scumencià bel plan, y però ie vëije che l ie n gran nteres, l ie n grum de mutons che ti sà bel, che ulëssa mparé, y perchël sce la va inant nscila, po bel plan ulëssi bën che son bona de fé mé chësc.